فرض في شعبان في السنة الثانية من الهجرة، وهو من خصائصنا، ومن المعلوم من الدين بالضرورة. Ini bab pada menyatakan puasa. هو لغة الإمساك. Bermula dianya puasa pada lughat itu imsak. وشرعا, dan dianya puasa pada syarak itu menahan diri daripada yang membukakan puasa. بشروطه, dengan syarat-syaratnya imsak yang lagi akan datang. Jadi imsak, peue kheun, as-saumu dalam bahasa Arab na dua boh pengertian. Nyang até taterjemah lé geutanyoe taboh makna saumu nyan yaitu puasa. Meunyoe takalon dalam kamus, makna saumu imsak. Makna imsak, menahan diri. Menahan diri daripada segala sesuatu, nyan puasa secara pengertian bahasa. Jadi dalam bahasa geutanyoe na cit tadeungoe. Ya. Karena ureuëng teukeun-keun, ya, keu ureuëng kriet tu. Ya. Hana kabloe ka puasa tu. Ya, kheun kan? Nyang makna puasa inan peue, theun droe, puasa pada lughat. Ya, jadi tatheun droe daripada makan, minum, nyan puasa pada lughat. Tatheun droe teuh, hana tapeugah-peugah haba, nyan puasa cit pada lughat. Ya, menurut pengertian bahasa. Makna puasa pada syarak, arti jih makna yang dimaksud oleh syarak, oleh agama, atau dalam istilah ulama fikih, makna puasa adalah menahan diri daripada segala sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Ya, tatheun droe daripada segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Ya. Atau tatheun droe daripada segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa dengan syarat-syarat yang akan geupeugah keudeh ukeue. وفرض في شعبان في السنة الثانية من الهجرة. Dan diwajibkan akan dianya puasa di dalam bulan Sya'ban pada tahun yang kedua daripada hijrah. Ya, neupeuwajéb puasa lé Allah Taala, yaitu bak thon nyang keudua hijrah. Artinya thon keudua Nabi di Madinah, ya, nyan bak watée nyan barô, ya, neupeuwajéb puasa. Cuma hana geupeugah lam buleuen Sya'ban. Ya, peue awai Sya'ban, peue teungoh Sya'ban, peue akhé Sya'ban. Ya. Geupeugah sagai bahwa puasa nyan neupeuwajéb lé Allah Taala pada buleuen Sya'ban. Hana geupeugah awai, ya, inoe lam kitab nyoe hana geupeugah awai, hana geupeugah bak teungoh, dan hana geupeugah bak akhé Sya'ban. Sama dengan Nabi neureumpok puasa 9 thon lagée. Nabi meureumpok puasa 9 thon, sikureueng goe. Karena Nabi di, peue kheun, di Madinah, ya, 11 thon. Atau kureueng bacut. Biasa takheun 10 thon. Wafeuet Nabi bak thon 11, peue kheun, 11 Hijrah. Ya, thon 11 Hijriah wafeuet Nabi. Wajéb puasa thon keudua Hijriah. Sama dengan Nabi neureumpok puasa sikureueng goe atau 9 thon. Dari sikureueng goe neupuasa Nabi, nyan nyang na geunab 30 sigoe. Nyang laén, ya, 29. Pahala rot sama, rot segi Ramadan saban. Puasa sibuleuen buleuen Ramadan, nyan peu kheueh puasa 29 uroe atau puasa 30? Ya, nyan saban pahala jih. Adapun meunyoe tatinjau keupada diri puasa, pasti leubeh le pahala nyang 30. Ya? Karena ka meutamah siuroe teuk ibadat. Ya, tapi meunyoe takheun rot segi buleuen, nyan santeut, santeut pahala jih. Peu kheueh buleuen nyan 29 uroe, atau buleuen puasa nyan 30 uroe. 28 hana. Buleuen langét, 29 ngon 30. Paléng dit 29, paléng jai 30. Meunyoe buleuen Masehi, paléng dit 28. Paléng jai 31. Ka. وهو من خصائصنا, dan bermula dianya puasa itu sebagian daripada khususiat geutanyoe. Jadi puasa buleuen Ramadan nyan adalah khususiat, salah satu daripada, peu kheueh, khususiat geutanyoe umat Nabi Muhammad. Umat nabi-nabi nyang laén hana puasa Ramadan. Ateueh nama puasa wajéb na, nyan na. Nyang jeuet keu khususiat geutanyoe putra, puasa Ramadan. Ya, adapun puasa, ya, nyang kon Ramadan, nyan umat-umat nyang laén na. Lagée ayat nyang ka biasa geutanyoe deungoe lam puasa. Ya, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan di atas kamu berpuasa sebagaimana yang diwajibkan di ateueh orang-orang sebelum kamu. Jadi geupeuwajéb puasa keu geutanyoe sebagaimana lagée geupeuwajéb puasa kepada umat-umat nyang awai. Rot sama-sama wajéb. Nah. Atau rot mutlak puasa. Umat nyang awai na wajéb puasa. Geutanyoe wajéb cit, pajan wajéb puasa geutanyoe? Buleuen Ramadan. Jadi, meunyoe geupeugah, watée puasa nyang khususiat daripada geutanyoe umat Nabi Muhammad, وعليه فيحمل التشبيه في قوله تعالى كما كتب على الذين من قبلكم على مطلق الصوم دون قدره وزمانه. Dan dasar di atasnya puasa itu khususiat, maka ditanggungkan akan tasybih di dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa Taala, peue firman Allah, "كما كتب على الذين من قبلكم," sebagaimana barang diwajibkan akannya puasa di atas alladzi-alladzi sebelum kamu. Ho geupeutanggong? على مطلق الصوم, di ateueh mutlak puasa, bukan kadarnya dan zamannya. Jadi, sabab lam ayat geupeugah, "Wahai ureuëng beriman, diwajibkan di atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan puasa di ateueh ureuëng sigohlom kamu." Berarti ureuëng sigohlom geutanyoe na cit puasa. Geutanyoe na cit. Meunyoe tapeugah puasa nyan khususiat umat Nabi Muhammad, makna khususiat hana bak laén. Ya? Ya, nyan baru takheun khususiat. Ya. Jadi, meunyoe tapeugah puasa nyan khususiat umat Nabi Muhammad, puasa Ramadan, maka tasybih, ya, geupeusama puasa geutanyoe dengan puasa umat-umat nyang awai, yaitu rot segi puasanya secara mutlak. Ya, kon di segi kadar puasa atau zaman puasa, masa puasa. Meunyoe geutanyoe geuyue puasa padub? Sibuleuen. Masa puasa pajan? Ramadan. Ya, umat nyang laén na nyang kadar jih kon sibuleuen. Lheueh nyan puasa nyan kon bak buleuen Ramadan. Ya, i geutanyoe kadar puasa sibuleuen, masa puasa nyan buleuen Ramadan. Jadi, Nabi memang puasa bulan Syakban. Kiban? Diterima puasa Nabi bulan Syakban. Ya. Jadi, kerja sehingga tanya orang yang mungkin puasa bulan Ramadan. Geupeuwajéb puasa dalam buleuen Syakban. Pukeun ayat. Ya, treun wahyu. Treun wahyu untuk wajéb puasa dalam buleuen Syakban. Geuyue puasa dalam wahyu nyan pajan? Ramadan. Ya. Kon geupeuwajéb puasa dalam buleuen Syakban. Wahyu yang mewajibkan puasa, yaitu turunnya di dalam bulan Syakban. وقيل إنه ليس من الخصوصيات بحمل التشبيه على حقيقته. Ya, dan kata qil, sesungguhnya puasa itu bukan sebahagian daripada khususiat dengan menanggungkan tasybih di atas hakikatnya. Ya, na pendapat sebagai ulama, puasa Ramadan nyan kon khususiat umat Nabi Muhammad. Ya. Tasybih nyang "كما كتب" bunoe lam ayat, nyan lagée sebenarnya aju. Saban aju puasa geutanyoe ngon puasa ureuëng-ureuëng awai. Saban keubeuet aju. Ya, meunyoe ka saban keubeuet, tasybih nyan di ateueh hakikat, ya, berarti na bak geutanyoe umat Nabi Muhammad, na bak umat nyang awai. Meunyoe na bak gob, nyan berarti kon khususiat. لأنه قيل ما من أمة. Ya. ما من أمة إلا وقد فرض عليهم رمضان إلا أنهم ضلوا عنه. Karena sesungguhnya dikatakan orang tidak daripada satu umat kecuali padahal sungguh difardukan di atas mereka itu akan Ramadan. Kecuali bahwa sungguh mereka itu sesatlah mereka itu daripadanya Ramadan. Na pendapat meunoe. Ubena umat-umat mandum na geupeuwajéb Ramadan. Ya, seluruh umat, baik umat Nabi Muhammad atau umat Nabi Musa tadi, tetap na geupeuwajéb buleuen Ramadan. Cuma hana item puasa dum. Ya. Sesat. Ya, awaknyan daripada Ramadan nyan. Qala al-Hasanu kana saumu Ramadana wajiban alal Yahud. Ya, berkatalah Hasan, adalah puasa Ramadan itu wajib di atas Yahudi. Walakinnahum tarakuhu, dan tetapi mereka itu Yahudi itu meninggalkan oleh mereka itu akan dianya puasa Ramadan. Wasamu badlahu yauman minas sanah. Dan berpuasalah mereka itu Yahudi gantinya Ramadan akan satu hari daripada setahun. Wahwa yaumu Asyura, dan dia satu hari itu hari Asyura. Jadi na ulama, yaitu Al-Hasan mengatakan bahwa ureuëng Yahudi nyan geulantoe puasa Ramadan ipuasa uroe laén si uroe, yaitu uroe Asyura. Ya, geuyue puasa na, ya, bah. Ya. Geuyue puasa na Ramadan. Cuma wayah na ipuasa. Ya. Geulantoe puasa Ramadan. Ya, ipuasa uroe Asyura si uroe. Nyang keuh Al-Hasan. Pendapat salah satu daripada ulama yang mengatakan bahwa Yahudi na geupeuwajéb Ramadan. Za'amu annahu yauma aghraqallahu ta'ala fihi Fir'auna. Dan mendakwa oleh mereka itu Yahudi bahwa sungguhnya hari Asyura yaumun, itu hari, aghraqallah, yang neupeukaram oleh Allah Taala di dalamnya hari akan Fir'aun. Peugah lé awak Yahudi nyan uroe Asyura nyan, uroe neupeukaram Fir'aun lé Allah Taala. Wa kadzabu fi dzalika shadiqal masduqa, dan dipeusulet oleh mereka itu Yahudi pada demikian akan as-shadiqul masduq, Nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanyoe nyan han ipatéh, takdzib, ipeugah nabi nyang sulet. Wa wajiban ala nasara aidan, dan wajib di ateueh Nasrani pula. Ya, na pendapat cit nyang peugah Ramadan nyan wajib cit di ateueh ureuëng Nasrani. Lakinnahum ba'da an samuhu zamanan tawilan sadafu fihil harra syadida, wa kana yasyukku alaihim fi asfarihim wa ma'asyihim, fajtama'a ra'yu ulamaihim wa ru'usauhum ay yaj'aluhu fi faslir rabi' li adami taghayyurih. Tetapi mereka itu Nasrani, sesudah bahwa puasalah mereka itu akannya Ramadan, akan zaman yang panjang, pada zaman yang panjang, niscaya kebetulan padanya puasa akan panas yang berat. Ya, jadi lheueh ka treb-treb nyan puasa, ya, awak Nasrani, puasa Ramadan. Kebetulan bak saboh thon, brat that seuuem. Memang Ramadan lagée tapeugah uroe nyan, si makna droe si panah. Ya? Ya. Jadi, kebetulan brat that seuuem, ya, bak tiga Ramadan nyan. Wa kana yasyukku alaihim, dan ada ianya Nasrani itu yang sukar di atas mereka itu. Fi asfarihim, di dalam perantauan mereka itu dan penghidupan mereka itu. Jadi, tiap merantau nyang teujak tiarah nyan, ya, bak mita penghidupan berat. Ya. Fajtama'a ra'yu ulamaihim, maka ijtima'lah pendapat ulama mereka itu Nasrani dan pemimpin-pemimpin mereka itu Nasrani, akan bahwa menjadi oleh mereka itu akannya puasa pada musim hujan. Ya, dudoe ka keurapat para ulama-ulama Nasrani. Ya, ulama Nasrani nyan ngon pemimpin-pemimpin duek dong kiban cara dak pikir. Ya, puasa puasa lam buleuen Ramadan, tapi nyang seuuem dah, han ék tapuasa. Kiban cara. Dudoe ka keuh. Kan? Teubiet pendapat nyan ulama Nasrani mandum beserta tokoh-tokoh nyang meunan. Ya. Ka keuh tapuasa keudeh bak musém ujeuen teuh. Ya. Ayo geuyue puasa ayo bak nyang kon nyan, bak buleuen Ramadan. Nyang keuh nyoe hasil keuseupakatan geutanyoe. Ya, puasa musém ujeuen teuh. Nyan ban ya awak Nasrani. Ya. Nyang dah? Nasrani watée Nabi Isa. Kan? Wazadu fihi asyarata ayamin, dan menambah oleh mereka itu dalamnya puasa akan, dalamnya musim hujan akan 10 hari. Na tamah lom, na tabak ka kon lé bak meutharo. Ya, tempe lah. Ya, ka kon lé bak nyang neupeurintah lé Allah. Ya, tamah treuk siploh uroe. Kafaratan lima sanau, karena kafarat bagi barang yang telah memperbuat oleh mereka itu. Fasara arba'ina, maka jadi yang puasa itu 40 hari. Ka keuh 40 uroe nyang puasa. Ya, 30 atra nyang wajib, 10 uroe treuk nyang tatempe. Ya, kafarah karena ka tapiseuk watée. Ya, 40 uroe puasa. Summa malakan. Ya. Summa anna malakan marada, faja'ala lillahi ta'ala in huwa bari'un ayyasuma asbu'an. Fabari'a fazadahu asbu'an. Summa ja'a ba'da dzalika malakun faqala, "Ma hadhihi salasah?" Fa atamma khamsina. Ya. Watèe ka lheueh puasa 40 dudoe, kemudian bahwa sungguh seorang raja itu sakit ia, maka jadi ia raja bagi Allah Taala, jika dianya raja itu yang sembuh, bahwa berpuasa ia akan 1 minggu. Fabari'a, maka sembuh ia, maka menambah ia raja akannya puasa akan 1 minggu. Kemudian datang sesudah demikian oleh raja. Faqala, maka berkata ia raja, "Ma hadhihi salasah?" Bermula apa itu ini tiga? Ya, bermula apa ini tiga? Puleh lhèe. Fa atamma khamsina, maka menyempurna ia raja akan 50. Puasa sibuleuen 30 uroe bunoe. Itamah keu kafarat karena ka ipeuseuet watèe 10, ka 40. Dudoe na raja sakét, imeukaôi. Meunyoe lôn puléh, nyan lôn puasa siminggu. Teunyata puléh, keu ka ipuasa siminggu. Jumlah jih 47. Tinggai lhèe treuk, alang that lhèe. Nyan, peue takeubah lhèe nyoe keuh. Ya, ipeugeunap ju keudéh, padub puasa 50. Ya, ka keuh 50 uroe. Annahu, ai annahu zada salasata bi ijtihadin minhu. Bahwasanya raja itu itamah raja akan lhèe dengan ijtihad pada raja. Ka keuh ijtihad, ipike-pike keudroe, alang that, 47. Ha, kira lapan tujoh laén bacut. Nyoe 47 ikheun. Peue lhèe treuk nyang tinggai. Peugeunap ju keudéh. Ka keuh puasa 50. Wa hadza ma'na qaulihi ta'ala, "Ittakhadzu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Nyang keunyan makna neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, dan bermula ini, uraya likot itu makna firman-Nya Allah Taala, peue neukheun lé Allah, ittakhadzu, dijadi oleh mereka itu akan, ya, ahbar, akan pendeta-pendeta mereka itu, dan ruhban mereka itu, arbaban, akan keu tuhan daripada selain Allah. Ya, awak Nasrani nyan, pendeta ipeugah keu Tuhan. Nyang neuyue puasa 30 uroe. Dudoe musyawarah nyan pendeta-pendeta awak nyan. Ya, bah tapeureusé keudéh. Ya, lam musém ujeuen. Teuma geutanyoe keu musém nyoe puasa, musém jép-jép. Ya, kan? Ka hana hék sagai puasa. Ya, hana grah-grah keudroe. Ya, jadi peureusé awak nyan musém ujeuen. Soe tukang peureusé? Pendeta. Rakyat Nasrani, umat Nasrani patéh. Nyang keunyan neupeugah lé Allah, ijadikan pendeta mereka itu, ulama mereka itu akan keu Tuhan. Atra Allah Taala ditinggalkan, icok keputusan para pendeta. Nyan keu ka dua boh peundapat. Ya. Peue dua boh peundapat. Puasa Ramadan khususiat umat Nabi Muhammad. Peue makna khususiat? Hai khusus geutanyoe, hana bak ureueng laén. Peundapat nyang keudua, puasa Ramadan nyan kon khususiat. Bak ureueng Yahudi, ureueng Nasrani pun na puasa Ramadan. Wal mu'tamadul awwalu. Dan bermula pendapat yang kuat itu yang pertama. Wa huwa annahu lam yajib khususu Ramadan illa ala hadhil ummah. Dan bermula dia pendapat yang kuat, itu bahwa sungguhnya tidak wajiblah khusus Ramadan kecuali di atas ini umat. Jadi yang kuat, puasa Ramadan hana wajib keu umat-umat nyang laén, Yahudi dan Nasrani, ya, tetapi khusus neupeuwajéb lé Allah Taala keu geutanyoe umat Nabi Muhammad. Wa amal wajibu alal umami sabiqah fasaumun akharu. Dan adapun bermula yang wajib di ateueh umat-umat yang terdahulu, nah, itu maka niscaya dia yang wajib itu puasa yang lain. Nah, umat-umat yang awai, nyan puasa nyang kon Ramadan. Adapun Ramadan khusus kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Jadi, meunyoe umat nyang awai na Majusi, na Nasrani, na Yahudi, nyoe peue perbedaan? Nyang muktabar takheun umat, umat nyang awai nyoe Yahudi dan Nasrani. Ya. Umat nyang na kitab. Ya, Taurat, Injil, Zabur, eh? Ya, Al-Quran. Jadi, takheun umat-umat nyang sabiqah atau allazi sebelum kamu, orang-orang sebelum kamu, nyan berarti ureueng nyang muktabar, yaitu ureueng nyang berpegang kepada kitab Taurat, kitab Injil, dan kitab Zabur. Nyan lagèe Majusi nyang kafé phôn kon, awak seumah apui. Nasrani, nyan kafé ureueng Nasrani watèe hana meuiman kepada Nabi Muhammad. Jadi, dalam kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, nyan peue keuh nyang syariat inan, pertama menyangkut dengan itikad tauhid teuh. Mengesakan Allah Taala teuh. Cuman, wat meunyoe Nabi Muhammad, meunyoe Al-Quran, nyan adalah menyempurnakan syariat-syariat nyang na di dalam Zabur, Taurat, dan Injil. Nyoe lam Al-Quran nyoe ka leungkap. Misi para nabi dan rasul semuanya adalah tauhid. Mengajak umatnya untuk bertauhid, mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala, meninggalkan iktikad-iktikad syirik. Ureuëng Nasrani nyang maté awai, ya, beriman, berpegang kepada, ya, kitab Injil nyang asli, nyan mukmin teuh ureuëng, beriman teuh. Ya, meunan di ureuëng Yahudi nyang beriman kepada Allah, ya, berpegang kepada Taurat. Maté, maté-maté awai meujameun, mukmin teuh. Yahudi uroe nyoe nyang kafé mandum. Kan? Ya, uroe nyoe hana lé nyang Nasrani. Injil lawét nyoe nyang Injil tai peugah inan di Italia. Tai peugah-peugah lé keudroe. Teulang kitab Injil Tuhan Allah Taala teuh. Ya, Esa. Nyata nyang Injil awaknyan lawét nyoe peugah kitab meunyoe macam-macam dum nyan. Tai peungeut lé Paus. Nyan ka robah ya, aneuk kheun Injil lé ya. Ya, ta kai tek-tek keudroe. Jadi, berarti ahli kitab nyan lagi sebelum Nabi Muhammad, sebelum Ahli kitab nyang keu ureuëng nyang berpegang kepada kitab Injil, ya, atau kitab Taurat. Nyang geutanyoe ureuëng Islam nyang awai meukawen ngon awak ahli kitab nyan. Ureuëng agam Islam geumeukawen ngon ureuëng inong ahli kitab jeuet. Nyang uroe nyoe hana surah ahli kitab deh. Ya. Pokoknya keu ureuëng Islam nyang agam Islam, inong ahli kitab jeuet. Meutapi meunyoe ureuëng inong Islam agam ahli kitab hanjeuet. Takot imé ureuëng inong keudéh. Ya. Nyan geupeuen, ka trok keunan geujaga. Ya. Meunyoe ureuëng agam hana peue-peue, teukeudi imé sajan idikeue ureuëng agam peue, Islam. Ya. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe agam ahli kitab, ureuëng inong mukmin atau muslimah, nyan hanjeuet. ومن المعلوم من الدين بالضرورة. Dan dianya puasa itu sebahagian daripada yang dimaklumkan daripada agama dengan darurah. Maklum puasa dalam agama nyang ka daruri. Wajéb puasa Ramadan nyan ka daruri, ka maklum. Maklum secara daruri. Peue makna maklum secara daruri? Ureuëng bangai, ureuëng carông geuteupeue puasa Ramadan nyan wajéb. Maka, meunyoe na ureuëng peugah hana wajéb puasa Ramadan, murtad. Nggih, baik, mai-mai ha. Hana puasa kok. Ah, ék lingkeue. Ah, puasa ék lingkeue neulop. Bak kamoe inoe hana wajéb puasa. Kafé. Hana puasa kok, padub ngon gunong nyan, wajéb lah deh. Kamoe keunoe blah noe gunong, hana wajéb. Kafé. Murtad. Ya. Nyang keumian takira-kira na ureuëng gaya nyan tanyong-gaya geujaweueb, nyang ka bék tanyong-tanyong ju. Hana puasa ka, ka hana. Ban geupeugah hana wajéb, putôh Islam. Payah meucab dua boh kalimah syahadah keulai. Jadi, ateueh nama, ya, nyang ka maklum, ya, secara daruri, nyan ureuëng nyang ingkar nyan kafé. Tapi, meunyo atra hana maklum jih secara daruri, ureuëng-ureuëng khusus mantong nyang teupeue wajéb. Ureuëng awam hana teupeue wajéb. Geupeugah hana wajéb buet nyan, nyan hana jeuet kafé. Meunyoe mandum ureuëng ka jiteupeue wajéb, nyan kheun ka daruri. Meunyoe ingkar kewajiban nyang daruri, nyan jeuet keu kafé. والله أعلم بالصواب، إليه المرجع والمآب. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.